Boto imo, Onkaye imopa, Onkaye Odengo Kipa imopa. Tomenga giiko kegatimpa. Bakeka, waponi bakedani adinke, boto momoi, an. Ao anani, giiko monte godinke bao ade kengatin. Aye wakawenga pon. Kinante bito emo kete pomi, anani. Kowode o ente gopa. Waka inga ente po ente go, tei taka ade ke, ade ke, ade ke. Pomi ade ke. Tomanani bakedani wede nenani ya poni badani. Pikenga bamonkadenga, boto inte bai gote tee kontate akenomaimpa. Wabano ononke godani. Teta teta imininga anke, no poni angakai. Ante giiko nano bakinke, ao an. Pikenga gogakai. Kao, tomenga pikenga Kao ingakai. Goka, goka, goyonga, kene baño baane ate enonte apoe. Ao an. Epe iyene manta po. Okamo iñomo, bame iñomo nae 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 kononga. Tomen keninke wabano babe anewede. Bito mani kene enke bika, tako kete oñomi. Boto oma go nana mente pomo, an. Wedinke kene tako, onkono kakaginka ya ei tee kontate a ongo. Oma go te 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 te. Neninke, neninke wen mamo ño. Ebano ante ke ante ayonga, aye ñene wa oma go, neninke wen mamo ño. Aye a go ño, a go ño, a go ño, a go ño. Oma toma te ñononi. Kinano mai keke ante ayonga, ome doya moni wana ñente ni. Ome yewa ña, yewa ña, yewa ña, yewa, ba ña yewa. Manomai wabano kete taka mena. Tomengake poni, poni wa akoñonga mene poni ome beyo nene. Badoako wede ponani, oma ko moe go, moe go, moe go ke. Die. Ebano kete goka, inganka amo, waponi poninte goka. Kayomene, kayomene giiko piingatin. Piinte, bito wene wene kebi, ninomi. Piininke kene beyo ome manta te te kewadinke kenin ko ko gonga gii. Ebano keke, maninke ante ayonga, gonga bee ño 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 ke da. Oi oi bekeyo oña ongon, oña ongon tei enagatin. Kinante manomai ena? Ebano ante oña ena ante ayonga, tei enadinke oñapa bagaka baga tei ente, ñowo tomen onome een tote, een een tote gonga gii ke. Kinante manomai ke awen ante wa akoñonga onomene wen bei bei, oñapaka wido tote gonga gii. Onome toma gita gita gita, onomode wen gampo gampo kebodini wido awene. Wa tomenga akoñonga toma giye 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 ta ñononi. Tomen baon kene ongen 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 ke. Manomai ni kente tomanani wakawen, wakawen odo odo ke. Kowode o ente gopa, kowode o en, babe anani poni inanipa. Pii koñonga, ebano kinomai keka ante ayon, die toma widoto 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 onompaka toma een een to, to wen gii. Toma een to, bamenpa edonke poni bade. Ñowo ebano kekan? Die, doobe poni anka poni kenkoni do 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 wagatin. Ebano ante ke ante ayonga, ememene tomenga nano pe emene ino een een to, gii kete en. Kapo kapo keninke name bagatin. Da empa keta, da empa ketaninke, ebano ante kekan? Wa ayonga wepe iñomo nangi poni gowengan. Wantepiye wa akoñonga, keninke tomo poni keninke do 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 wawedinke pogodo poni gii. Ñoo ante nonke manta, wini kekakan, kontakan. Maniñede wodii ponga, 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 ponga. Poñonga wana kekan apoke. Minomo babe aminipa. Kowode o ente gopa, kowode o ente gopa amini. Wakawenga, wakawenga, wakawenga baonke ke. Gote aedani, ñowo boto ñoo wini kekabo kontapa. Nawanga amopa, angan. Maniñede wodii, wakani wodii. Mono wenga ante kowode, ante kete, tamomane wakani pa, wakani pa, wakani. Tomanani poni añetaninke oyonani, doobe toma wini kate panga wekeni tomenga onkomanka ei giiko bai wini kete, giiko bate owo. Adinke, owo. Ebano kete giiko inte monte bao taka? Aye pedani, aye pedani wee apenekin. Mani waodani inani kempa giiko inte, owote ne mao anani, giiko owo in. Oni po baa ingedani, mani ii bakedani bao bao kenkeboimpa, ante dodani apenegadani.